Atahmâ he Theiri MTP President, Puhpa British Mela, bie eima chho thei pi ta, kha zâhnia zâlâ liata khata nâma khih ke pa ra chhô liata, kha chanô ama zy vâ pahno lei pi ta, ba do na ti vâ, chyu cha zy kha vâ thei pi ta ba nge chi ta, thâtih nâma pahnopasia via ta pangiasa pi ta, thâtih zy miah chho thei la eima ly kaw na. Ama zâhnia kha, ta bu to ra, Tipa lâ cha du hmang pi ra. Driver na handyman kha kha ra, ra chanô va thi va Liansangpuii te ra. Lungsen khih u zar na. Ko ko zi. Ko sona na ko tho. Ta za Tipa lia du hmang pi kha tawh kha ra, a do li ra, zâhnia za do hlo na ra kha pi la cha kha ra. Ama pie si va thâtih kha, Tipa lia vaw thei tu ra, Tipa lia sub-headquarter president ra. Cha tawh ra kei mo branch kha lâ thâtih ni vaw mo si ra. Kei mo sum ki to kha ra, daw ro hi no kha ra sum ki to pi ra. A lô na su kha Theiri tawh ra kilometer 4 lia khi châ ra. A pa kha ra, a sum mo zo kha, a ra kaw va lôkah nga sa ta va kha ra cha sa va, ku ra zo zo ra za la thai o chi chhie kaw va ta va kha. Ko si je ma va ra, a pa thia ra kha ra kha, zu lu ma pi ra. A ri kha, sa ma do kha kha ra. A ri kha hmô pi ra, hmô do kha ra. A pi ra, pi thai châ kho va, la thai châ kho va lôkah tawhta va kha ra, nylon ri je na ra, hmâ kha ra. La papua pi ra, la le, road kha ra, ma lo tho kha ra ko to khi. Kheihta ma piepasina kha châ sa lan pa ni? Ama piepasina kha, ei pa to ma vo li kha, kheihta ma ama piepasi ni kha ra, paru paru sa o va, hawh kha ra, ri ra bo kha ma pa ha cha ti ra. Paru sa ni ra. Apiepasi hawh kha ra, driver na handyman cha niam chang da cha. Kha kha la pie kha, apiepasina kha, a pa si ma, kha meter khazie ra chô ma? Meter sa tari sa sulu cha, a pi si kaw. A ru kaw ma, kheihta na piepasi va kha. A nau va kha, la tla, mo tla zu. A nau kha ma cha li na a vaw bo kaw pli ra, ni kaw za. A lu lâ cha kha ra vaw chu na, a lu kha cha a vaw ro kaw. Cha cha kha. Nâma bo kha da, cha li ma ta kha ta, a bi zu nam ta kha da cha le. A ri ha ta ma le Theiri lia sa cho pi ra. Police, Tipa police to he ra, postmortem châ leipa ni sam tan va kha ra. Tipa police za ha pi ra, ama OC zy na ra, Tipa MTP sub-headquarter president zy na ra, a ri pa moh ra. A ra run za kha vaw to pi ra, postmortem ama hnei khai haw he sia la sa ra khô khih za ra. Ma tu he, kei mo Theiri khih lia he ra, a ri he pa sung a he cha ra vaw a he cha se ra. He Theiri khih lia he ra, sia la la cha, sia aw ra. Ama vaw thina va, hu se ra cha zu. Cha, thi ri, ti pi su kaw pa zi the ra. Na, a ri he ama kaw zi thi ra, postmortem ama hnei na. Su kei mo a pahno khih mo châ vâ he ra, police no chu ru pi mo ni tah ra na. Eima general secretary na ra, eima social welfare hra, ama kaw zi hra. Lâ region ama lam da le zo ra ru na, a video zy kha vâ hmô pi ta rairu kaw ta pangiasa pi ta kha lia Theiri MTP na zy kha ta vâ pahno pi ta. Kha cha khia ta cha ama va si la na. Zy cha ama, ama châ ama pakha lâ cha ta chhôhkha na zy. Ama pa na, driver na handyman kha la, ama ba la ha. Cha cha, unawh na zy cha tlô lei ma? Unawh na zy ma, chhôhkha na zy cha tlô lei ma? Unawh chhôhkha cha ve a pa thang pi na, hi chanô cha pi na pa thang pi pi na kha lia tah ra na. Lia ma ai, chok in da lia cha. Chanô va kha ta motor kaw hmâ ta na ta na. A chanô kha ra motor kaw ma li ra ama hnei kha ra. Ela lâ cha ki jo mu khur na ta na kha ra a kha va cha. To ma zui châna copy va châ lei vei. Ano copy châ hei vei. Cha cha ta, ma he do kho para khai ta, do kho châ hai ta cha cha, Theiri lia nâma khih lâ cha ta na. Theiri lia mi khih lâ cha. Do kho na khai pi châ hai la, Theiri tawh la ama release ti ha. He hawhta, he za kha nau vei liata khata MLP, hona Mararâh liata khata MLP liata, si va na liata khata, hla sa thai kaw pa pinô zar zo vei zo so kha. Hawhta pa zo sa liata khana vaw piepasi haw ta, zi kaw pa ta nau ta, ma nau va zy, lei zy chhie kaw ta, pi kaw ta. Hawh lei zy ma sa si kaw va, eima kaw ta nau pi ta, ta ki pa kaw zi mi pi ta, sa lei sa. La kaw e.